This is with Gabriel Menamo. It's number 198. They, masculine, come. Ol man i kam. Wute mandi, wute mandi, wute mandi. Number 199. He drinks water. Em man i dring wara. Ni wuye na, ni wuye na, ni wuye na. Number 200. He sleeps. Em i slip. Ni nate, ni nate, ni nate. He dies. Em man i dai. Ni nati, ni nati, ni nati. Number 202. He laughs. Em man i lap. Ni wur naq, ni wur naq, ni wur naq. Okay, number 203. She laughs. Em meri i lap. Ni wur waq, ni wur waq, ni wur waq. Number 204. I put down the knife. Mi putim naip i go daun. Nge mame guaq wute, nge mame guaq wute, nge mame guaq wute. Number 205. I give you something. Mi givim samting long yu. Nge nu yumbo jeu, nge nu yumbo jeu, nge nu yumbo jeu. Okay. Nge nu yumbo guegh, nge nu yumbo guegh, nge nu yumbo guegh. Okay. I am happy. Number 206. I am happy. Mi amamas. Chumbai gat, chumbai gat, chumbai gat. Okay. Number 207. I peel taro. Mi sapim taro. Nge warbu nyo gat, nge warbu nyo gat, nge warbu nyo gat. Number 208. He goes up. Em i go antap. Ni niawo no, ni niawo no, ni niawo no. Number 209. She goes up. Em meri i go antap. Ni wuyo wuto, ni wuyo wuto, ni wuyo wuto. Number 210. I die. Mi dai. Nge gati, nge gati, nge gati. Number 211. I carry a boy. Mi karim pikinini man. Nge wo geri, nge wo geri, nge wo geri. Number 212. I carry a girl. Mi karim pikinini meri. Nge wo graq, nge wo graq, nge wo graq. Number 213. I carry two boys. Mi karim tupela pikinini man. Nge wo temi gare, nge wo temi gare, nge wo temi gare. 214. She hears talk. Em meri i harim tok. Ni wand wutungu, ni wand wutungu, ni wand wutungu. 215. You give me something. Yu givim mi wanpela samting. Nu nge yumbo guegh, nu nge yumbo guegh, nu nge yumbo guegh. Number 216. He puts on his head like a bilum. Em i putim long het olsem bilum. Ni ngawu wam yumbo wiriwo, ni ngawu wam yumbo wiriwo, ngawu wam yumbo wiriwo. Number 217. He fastens something. Em man i pasim samting. Ni yumbo taq namb, ni yumbo taq namb, ni yumbo taq namb. 218. I scrape a coconut. Mi skrapim kokonas. Nge nji giri gidi, nge nji giri gidi, nge nji giri gidi. 219. He dumps water. Em man i tromwe wara i go. Ni wuye manaraq wuto, ni wuye manaraq wuto, ni wuye manaraq wuto. Number 220. I am hungry. Mi gat hangre. Nge mir gwe, nge mir gwe, nge mir gwe. Page number 221. What is that? Em wanem samting? De bughe ne? De bughe ne? De bughe ne? Number 222. We get wet. Wara i pundaun long mipela. Wuye braq wughe, wuye braq wughe, wuye braq wughe. Okay, 223, it rains on them. Wara i pundaun long ol. Wuye kaumbo arwi, wuye kaumbo arwi, wuye kaumbo arwi. Number 224, he swims. Em man i swim long wara. Ni wuye ghili nubo, ni wuye ghili nubo, ni wuye ghili nubo. Number 225, he runs. Em, man i ran i go. Ni vig namb no, ni vig namb no, ni vig namb no. Number 226, he falls from above. He falls down from above. Em, man i pundaun. Ni wam pu ar ni, ni wam pu ar ni. Number 227, he catches a ball. Em, man i kisim wanpela bal. Ni bal mungk nimbi. Ni bal mungk nimbi, ni bal mungk nimbi. Number 228, he coughs. Em i kus. Ni tri onandi, ni tri onandi, ni tri onandi. Number 229, he dances. Em i singsing. Ni yuwo nand, ni yuwo nand, ni yuwo nand. Number 230, he eats sugar cane. Em i kaikai suga. Ni ndawo na, ni ndawo na, ni ndawo na. 231, he laughs a lot. Em i lap planti. Ni wur onna, ni wur onna, ni wur onna. 232, one man stands. Wanpela man i sanap. Wuchi eli te tupu yenu, wuchi eli te tupu yenu, wuchi eli te tupu yenu. Number 233, two men stand. Tupela man i sanap. Wute temi te tupu yemu, wute temi te tupu yemu, wute temi te tupu yemu. Number 234, three men stand. Tripela man i sanap. Wute temi ere pu te tupu yemu, wute temi ere te tupu yemu, wute temi ere pu te tupu yemu. Number 235, the man goes today. Man i go tude. Wuchi mu no, wuchi mu no, wuchi mu no. 236, the man went yesterday. Man i go asde. Wuchi ngambe no, wuchi ngambe no, wuchi ngambe no. Number 237, the man will go tomorrow. Wuchi yambugri no, wuchi yambugri no. Number 238, the man eats the yam. Man i kaikai yam. Wuchi mar ne, wuchi mar ne, wuchi mar ne. Number 239, the man ate the yam yesterday. Man i kaikai yam asde. Wuchi ngambe mar ne, wuchi ngambe mar ne, wuchi ngambe mar ne. 240, the man will eat the yam tomorrow. Man bai kaikai yam tumora. Wuchi yambugri mar ne, wuchi yambugri mar ne, wuchi yambugri mar ne. Number 241, the man hit the dog. Man i paitim dok. Wuchi et numbwe, wuchi et numbwe, wuchi et numbwe. Number 247, the man didn't hit the dog. Man i no paitim dok. Wuchi et numbwe ghini, wuchi et numbwe ghini, wuchi et numbwe ghini. 243, the big man hit the little dog. Bikpela man i paitim liklik dok. Wuchi imbeye et kwandi wo de numbwe. Wuchi imbede. Wuchi imbede et kwandi wo de numbwe. Wuchi imbeye et kwandi wo de numbwe. Okay. Number 244. The man gave the dog to the boy. Man i givim dok i go long pikinini man. Wuchi et de wokwandi wo de neng. Wuchi et de wokwandi wo de neng. Wuchi et de wokwandi wo de neng. Okay. Number 245. The man hit the dog and he went. Man i paitim dok na em tok man i go. Wuchi et de numbwe, wuchi de no. Wuchi et de numbwe, wuchi de no. Wuchi et de numbwe, wuchi de no. Okay, number 246. The man hit the dog when the boy went. Taim pikinini boi i go, man i paitim dok. Wokwandi wo de nando, wuchi et de numbwe. Wokwandi wo de nando, wuchi et de numbwe. Wokwandi wo de nando, wuchi et de numbwe. The man hit the dog and it went. Man i paitim dok na em olsem dok i go. Man i paitim dok na em i go. Wuchi et de numbwe, et de uto. Wuchi et de numbwe, et de uto. Wuchi et de numbwe, et de uto. Number 248. The man shot and ate the pig. Man i sutim pik na kaikai em. Wuchi mbwar de numbwe, mu na. Wuchi mbwar de numbwe, mu na. Wuchi mbwar de numbwe, mu na. Okay, thank you very much. What do you feel?